Tai, si ging sai nye wenyi, ngai hpe hkye la na, ngai hpe matsan dum na, kadai wa mi naw nga na ta? Yesu e, nang du sha nye a sa. Yesu e, nang ngai hpe hkye la sai, ngai hpe tsawra ai, ngai hpe matsan dum ai, sumsing a sawmye hpe ngai lu sai. Wudang hta si hkam ngai hpe tsawra ai, na a mauhpa sawmyik ngai mu sai. Yubak ga shaprai si ai lam kaw na, htani htana asak ngai lu sai. Sumsing kasha ngai dai, Yesu hpe ngai nawku ai, chyoi pra ai sagu kasha, na mying ningsang a nga u ga law. Yubak tai, si ging sai nye wenyi, ngai hpe hkye la na, ngai hpe matsan dum na, kadai wa mi naw nga na ta? Yesu e, nang chyu sha nye a sa. Yesu e, nang ngai hpe hkye la sai, ngai hpe tsawra ai, ngai hpe matsan dum ai, sumsing a sawmyik hpe ngai lu sai. Wudang hta si hkam ngai hpe tsawra ai, na a mauhpa sawmyik ngai mu sai. Yubak a shaprai si ai lam kaw na, htani htana asak ngai lu sai. Sumsing kasha ngai dai, Yesu hpe ngai nawku ai, chyoi pra ai sagu kasha, na mying ningsang a nga u ga law. Sumsing kasha ngai dai, Yesu hpe ngai nawku ai, chyoi pra ai sagu kasha, na mying ningsang a nga u ga law. Na mying ningsang a nga u ga law. Mahkawn hte shakawn mat ai, kanau ni hpe grai chyeju kaba ai hku re ai. Shana ya anhte mungga rau n-gun la na matu, mungga, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 40, 1 kaw na hkum 3 du hkra. Ngai hku na hti dan na re ai, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 40, 1 kaw na hkum 3. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 40, 1 kaw na hkum 3 dum. Dai lam ni byin ai hpang, Egutu hkawhkam kaw tsabyi jau ai wa hte muk kabaw ai wa gaw, shan a madu dai Egutu hkawhkam hpe shut kau mu ai. Dai majaw, Hpara-u gaw dai tsabyi jau ai hte muk kabaw ai agyi yan hpe masin pawt wu ai rai nna, Yawsep bawng dung ai dai sin langa ni a agyi a nta na htawng hta e shan hpe sharen da wu ai. Sin langa ni a agyi wa gaw shan hpe Yawsep a lata hta ap ya wu ai rai nna, shi gaw shan hpe yu wu ai. Dai yan mung nhtoi tsawmra wa na hkra sharen da ai hkrum ma ai. Shaloi htawng e bawng dung nga ai Egutu hkawhkam a tsabyi jau ai wa hte muk kabaw ai wa gaw, langai hte langai tinang hte seng ai ga lachyum rawng ai yup mang, lana jan sha hta kaga ga rai mu ma ai. Jahpawt e Yawsep gaw shan kaw shang nna, shan hpe yu wu yang, yu u, shan gaw myi man sum nga ma ai. Dai majaw shi gaw, "Nan dai ni hpa rai myi man sum nga myit ta?" ngu nna, shi madu a nta e shi hte rau bawng dung ai Hpara-u a agyi yan hpe san wu ai. Shan gaw an yup mang mu saga ai rai timung, htai ya lu ai masha n nga ai, ngu nna htan mu ai. Shaloi Yawsep gaw, "Yup mang a lachyum lam gaw Karai Kasang hte sha seng ai n rai ni? Dai ngai hpe hkai dan mi," ngu mu ai. Shaloi tsabyi jau agyi wa shi a yup mang Yawsep hpe hkai dan wu ai gaw, ngai mu ai yup mang hta yu u, tsabyi ru langai mi nye a man e tu nga ai. Dai tsabyi ru hta lakung masum kung nga ai. Dai lakung ni hta apu majawm ai hte pu pu ma ai. Tsabyi si sumbaw ni mung myin nga ma ai. Hpara-u a tsabyi gawm mung ngai lang let, dai tsabyi si sumbaw hpe la nna, Hpara-u a gawm hta shup bang nhtawm, dai tsabyi gawm hpe Hpara-u a lata hta ngai jaw da we ai, ngu nna tsun wu ai. Shaloi Yawsep gaw, "De a ga lachyum gaw, tsabyi ru lakung masum gaw masum ya rai nga lit dai. Ya masum ya rai jang, Hpara-u gaw na a baw sharawt ya nna, na a aya nang hpe bai dang da ai hte, shawng de nang tsabyi jau yu nit dai hte maren, dai gawm hpe Hpara-u a lata hta myi na ta bai jau na rin dai. Nang nga mu nga mai lu ai shaloi, ngai hpe dum nna chyeju madun e lu yaw. Hpara-u a man e nye a lam tsun dan nna, ndai hta na ngai hpe shaw la e. Kaja wa ngai hpe Hebre mung na lagu wa mi ai, ya nang e mung, ngai hpa yubak n galaw ai hpe ndai htawng hta bang da mi ai, ngu nna tsun dat wu ai. Yup mang de a ga lachyum kaja nga lu ai hpe muk kabaw agyi wa chye wu yang, ngai mu ai yup mang mung yu u, muk hkraw rawng ai ban masum nye a baw hta gup da we ai, ntsa ban hta Hpara-u sha na matu kabaw hkut sai, shahpa amyu myu rawng nga lit dai rai, rai nna, u ni wa nye a baw hta gup ai ban hta na, hta shaw sha ya ma ai, ngu nna Yawsep hpe hkai dan wu ai. Yawsep gaw, "De a lachyum gaw, ban masum gaw masum ya rai nga lit dai. Ya masum ya rai jang, Hpara-u gaw na a baw hpe nang hte jahka nna, hpun hta nang hpe noi kau na rin dai. Shaloi u ni na a shan shaw sha ya na mara ai," ngu nna htai ya wu ai. Dai hpang masum ya lai jang, Hpara-u shangai ai nhtoi rai nga ai rai nna, shi a ali ama ni a matu poi galaw daw wu ai. Dai shaloi e shi a ali ama ni a man e tsabyi jau agyi wa hte muk kabaw agyi wa a baw hpe shapraw dan wu ai. Yawsep htai ya ai hte maren, tsabyi jau agyi wa hpe gaw shawng na shi a aya hta bai dang da wu ai rai nna, shi gaw Hpara-u lata hta myi na ta tsabyi gawm jau lu wu ai. Muk kabaw agyi wa chyawm gaw noi kau wu ai. Rai timung, tsabyi jau agyi wa gaw Yawsep hpe n dum ai sha malap nna nga nga ai. Ningpawt ninghpang laika 40 e, 1 kaw na 23 htum du hkra rai nga ai. Karai Kasang hpe kamsham na sak hkrung ai shaloi, Chyum laika hpe kamsham yu ai shaloi, manghkang langai hte ayan ye hkrum ra. Dai manghkang gaw hpa baw rai nga jang, sasana hte seng na she, Karai Kasang hpe kamsham ai hte seng na she, ayan tinang na myit hte sumru na bungli galaw mayu ai ndai myit gaw, ayan Karai Kasang hte n htan shai ai lam byin taw nga hpe mu lu ai ye. Sasana sasana re ai ngu bungli galaw timung, bungli galaw timung, tinang na myit hte, tinang na sumru ai hpe galaw kau ai shaloi, Karai Kasang hte n htan shai taw nga hpe mu lu ai. Hpa na nga, Karai Kasang na myit yaw shada lam hte, anhte na myit yaw shada lam gaw, gara hku mai bung ai rai nga jang, anhte na myit yaw shada lam hpe kabai kau nna she, kabai kau nhtawm, Karai Kasang na myit yaw shada lam, Karai Kasang na mungga hpe hkap la nna, sak hkrung ai lam langai sha Karai Kasang hte mai bung ai ye. Ndai masha law malawng gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai shaloi, masha law malawng gaw, sak hkrung ai shaloi, hpa hpe kamsham ai rai nga, tinang na bawnu ye, tinang na mahkrum madup, machye machyang, tinang na mahkrum madup, machye machyang, tinang na hpaji, tinang na myi ye, ndai hpe yu nna she, ndai gaw mai byin ai i, n mai byin ai i, ndai hku sawn nna she, Karai Kasang hpe nawku ai, daw jau ai. Ndai gaw kaja ai, ndai gaw n kaja ai, dai hku sawn nna she Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hpe mu lu ai. Ndai ya hte anhte Sawlin hpawng masum ya galaw sai mung, Kain hte Abela i, Kain hte Abela hpe yu shaloi mung, dai hku n bung ai hpe mu lu ai ye. Kain gaw tinang na sadu ai hku sha, tinang na myit ra ai hku, tinang na shakut shaja ai, tinang na jaw ai hku sha Karai Kasang hpang de sa mayu ai. Rai timung, jahtum gaw Kain na jaw ai lam gaw, Karai Kasang na shawng gaw n htan shai taw nga hpe mu lu ai. Kain gaw shakut ai lam gaw Karai Kasang hte n htan shai taw nga hpe mu lu ai. Nga yang, Kain na shakut ai lam gaw gara kaw htum ai rai. Kain na kaja lam gaw gara kaw htum ai rai. Masha sat ai kaw htum wa ye. Ya hkying a, kanau hpe sat kau sai. Anhte na kaja ai lam gaw, anhte na jaw ai lam gaw, anhte na shakut shaja ai lam gaw, gara kaw htum ai rai. Si ai lam kaw htum ai. Masha a mawmawn ai lam hte galaw ai gaw, gara kaw htum ai rai. Si ai lam sha, si hkrum ai lam sha htum ai. Hpang jahtum gaw masha a mawmawn ai, masha a sumru ai lam gaw, si ai lam kaw sha htum ai. Ya ndai gaw mung anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 40 hti wa sai mu, ndai tsabyi jau ai wa nga i. Hpara-u hkawhkam gaw, gai hkik ai hkawhkam re ye, gai kaba hkik ai hkawhkam re ai. Dai majaw, gai kaba hkik ai hkawhkam hpe gaw, ya, ngai nga jang gaw ye, sha ting mung, n ra ye, tinang tinang, shakawn gaw madu jan gaw shadu da ai, ma ni gaw shadu da ai hpe sha ai, kalang marang jang shanhte gaw gawt ya ai, kalang marang jang shanhte n hkyen ya ting, tinang sha mayu sa gawt na sha gaw ye, sa shat hkyen na tinang, tinang sha gaw, manghkang n nga ye. Rai timung, Hpara-u hkawhkam chyawm me, dai hku masha n re ye, gai hkik ai masha re ai majaw, gai Hpara-u hkawhkam, gai mungdan kaba kaw na hkawhkam kaba wa re ai majaw, shi hpun na matu palawng mu ye, lajang ya masha nga ra ai. Ndai palawng gaw ya, ndai ya lamu mung taw nga ai hte, hkawhkam wa hte htuk i, n htuk ai i, hkawhkam wa ndai de sa jang, ndai palawng hpun jang htuk ai i, n htuk ai i, dai hku palawng hte seng na mu yu ya masha nga na sha re. Hkawhkam wa hpun na matu palawng hte seng na lajang ya masha mu, laksan ye. Dai hku masha nga na re. Dai hku sha re, sha na matu mu, laksan galaw ya ai wa nga ai, ngu na she, lu na hte seng na mu, laksan galaw ya ai wa nga ai. Dai lu na hte seng na she lajang ya wa hpe gaw, ndai tsabyi jau ai wa ngu tsun ai ye. Tsabyi jau ai wa ngu tsun na she, muk hte seng na, shahpa hte seng na, ndai hkawhkam wa hpe galaw ya wa hpe gaw, muk kabaw ya wa ngu tsun ai ye. Muk kabaw ya, ya agyi ye, shan gaw, ndai muk kabaw ya sara n re sai ye, shan gaw, hkawhkam wa a matu galaw ai majaw, shan gaw agyi ngu tsun ai ye. Muk galaw ai agyi hte ya tsabyi jau ai agyi lahkawng nga. Shan lahkawng gaw, ya Yawsep gaw, Yawsep gaw hkang katut ai ye, htawng kata kaw du wa. Ndai muk kabaw ai wa agyi hte tsabyi jau ai agyi gaw, hpa byin na htawng kata hkrat wa rai ngu, chyum laika gaw, atsawm, shi na shut hpyit ai hpe atsawm n ka da timung, lahkawng yan gaw gai kaba ai mara galaw wa na sha du wa re ye. Hpa byin na nga, hkawhkam wa hpe jaw ai hte seng na, sha ai hte seng na, hkawhkam wa sha ai gaw, ndai ye, asik ye, asik, asik, ndai hkawhkam wa n te ai hpan, lama ma, jaw sha hkrup yang hkawhkam wa na asak hte seng ai re majaw, shi gaw, ya, hkawhkam wa na asak hte seng ai lama ma shut na re timung, galaw shut na re timung, htawng de hkrat wa. Tsabyi jau ai wa mu, dai hku sha re, tsabyi kata kaw, hpa baw bang hkrup ai kun n chye ye, dai hku htawng kata du wa sai. Lahkawng yan gaw gai kaba ai magam bungli langai hpe shut wa na she du wa ai. Ya Yawsep gaw, Yawsep dai hkrum ma ai. Dai she shan lahkawng gaw, lani mi sha, lana mi sha yup mang arau mu ai ye. Dai yup mang gaw, n bung hkat ai. Dai she tsabyi jau ai wa gaw, shawng nnan Yawsep kaw sa na tsun ai ye. Shi na yup mang gaw, dai gaw, grau gaw lawm ai nga. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 40, kaji 9 kaw, kaji 9, 10, 11 kaw, ye, kalang bai hti yu ga. Shaloi tsabyi jau ai agyi wa, shi a yup mang Yawsep hpe hkai dan wu ai gaw, ngai mu ai yup mang hta, yu u, tsabyi ru langai mi, nye a man e tu nga ai, dai tsabyi ru hta lakung masum kung nga ai. Dai lakung ni hta apu majaw ai hte pu pu ma ai, tsabyi si sumbaw ni mu, myin nga ma ai. Hpara-u a tsabyi gawm mu ngai lang let, dai tsabyi si sumbaw hpe la nna, Hpara-u a gawm hta shup bang nhtawm, dai tsabyi gawm hpe Hpara-u a lata hta ngai jaw da wu ai, ngu nna tsun wu ai. Dai she Yawsep gaw ndai yup mang hpe yu shaloi, ndai lakung masum ngu gaw masum ya re ai. Masum ya na a shaloi, hkawhkam wa a poi hta nang hpe shaga nna she, hkawhkam wa gaw nang mi na, na na, tsabyi jau ai, ndai mi na aya kaw nang hpe bai jau shangun na i, bai tang da na, dai hku tsun na she, ndai yup mang gai hkrak ai. Ndai yup mang na machyu hpa baw re ai. Ndai gaw tsabyi ru langai nga ye, tsabyi ru langai. Tsabyi ru gaw hpa baw re nga jang, ngai gaw jet ai tsabyi ru re ai, ngu Madu Yesu gaw tsun wa ye, ngai gaw jet, tsabyi ru madung re ai, ngu Madu Yesu gaw tsun wa ye. Jet ai tsabyi ru madung, Madu Yesu kaw na pru wa ai re ai, ndai tsabyi ru ngu ai. Ngu na she, lakung masum, masum ya na a shaloi, ndai lakung masum kaw na apu pu wa ai. Ndai apu ngu ai gaw, myit mada shara, ye, myit mada shara apu re ai. Ngu na she, asi sumbaw, ye, asi sumbaw ni mu si ai. Dai shaloi ndai tsabyi jaw ai wa gaw, Hparau a tsabyi jaw ai wa gaw, ndai tsabyi, hpa baw ra, tsabyi si ni hpe ye, la nna she, ndai gawm kata kaw hpa baw galaw kau ai ra, shup kau ai. Shup nna she, Hparau hkawhkam bai jaw ai shaloi, Hparau hkawhkam gaw la nna she, shi gaw ndai yupmang gaw grai hkrak ai ye. Nga hpa baw lachyum rai. Ndai tsabyi ntsin ngu ai gaw, Madu Yesu re ai, Madu Yesu na sai re ai, ndai tsabyi ntsin ngu ai. Tsabyi ntsin lu na matu, hpa baw galaw ra ai, shup ra ai. Shup ra ai ye. Anhte shadung hkungga na ga ye, ndai jaw jau laika, jaw jau laika e, daw kaba lahkawng kaw nga yang, tsabyi nna shadung hkungga lam nga ai. Shadung hkungga byin na matu, gara hku galaw ra ai. Shadung byin na matu, gara hku galaw ra ai. Mani hka rin kau ra ai ye. Mani hka rin kau ai shaloi, ndai shadung byin wa ai. Dai hpe, masi mu n bang ai, sau bang ai, jum bang ai, dai hku na she, muk galaw ai ye. Ndai gaw Karai Kasang gaw grai mu ai, grai ra sharawng ai, ndai shadung hkungga byin wa. Dai hku sha le, ndai tsabyi ntsin ngu ai ngu gaw, tsabyi ntsin ngu ai gaw, gara hku lu ai ra? Tsabyi si, tsabyi si hpe shup na she, mani hka shup jang, hpa baw byin wa ai ra? Ntsin byin wa. Nga tsabyi si hpe mani hka n shup ai sha, ntsin mai lu na i? Gara hku n mai lu ai ye. Mani hka n shup ai sha, ntsin gara hku n mai byin ai. Nga, tsabyi si hpe mani hka shup ai shaloi ntsin byin wa. Dai majaw, ndai apa ngu gaw, ntsin shup na apa ngu kabai kau dat ai ye. Apa ngu kabai kau dat ai. Dai hku sha le, Madu Yesu gaw anhte a matu, shi a ndai hkum tsup ye ndai, ndai hkum tsup hpe, shinggyim hkum tsup hpe kabai nhtawm ye, wudang ntsa kaw si hkam nna she, anhte a matu sai hpe shup ya ye, dai lachyum re ai. Anhte a matu sai htaw na she, anhte a mara ni hpe hkye hkrang la ya ai, dai lachyum re ai. Nga jang, ndai shinggyim hkum shan hpe Madu Yesu gaw shinggyim hkum hkrang, hkum hkrang hpe dagraw nna she shangai wa ye. Shangai wa na she shinggyim hkum hkrang na matu Madu Yesu gaw lama ma hkam sha ai nga i. Ndai shinggyim hkum shan hkam la nna she, ndai shinggyim hkum shan na matu, palawng tsawm tsawm hpun ra ai, shinggyim hkum shan na matu, bunghkum atsawm kaja hka, grai kaja bunghkum, grai kaja yup ra kaw yup wa ai, n re i? Shinggyim hkum shan de seng na she, Madu Yesu gaw yawng mani hkrum nna she, shup kau dat ai. Shup kau dat na she, shup hkrum ai ye. Ndai shup ai ntsin ai, ntsin gaw tsabyi ntsin re ai. Ndai gaw Madu Yesu na sai re ai. Hpang ngai gaw tsabyi ntsin gaw kabu hpa re ai. Anhte a matu hpa baw ra? Kabu hpa re ai. Madu Yesu na sai gaw anhte a matu, anhte a mara ni hpe sha raw dat ai n re sha, anhte a matu hpa baw ra? Kabu hpa re ai. Madu Yesu a sai ngu ai, anhte a kabu dik htum ai, arai re ai, ndai tsabyi ntsin ngu ai, kabu ai ngu lachyum mu re ai, Madu Yesu na sai ngu lachyum mu re ai. Dai majaw, Madu Yesu na sai a marang e, anhte a matu, ndai hkye hkrang la ya ai, anhte a mara ni kaw na shakawp lawt na matu, Madu Yesu si hkam ai, Madu Yesu gaw shup kau dat ai. Dai hku sha le, anhte a shinggyim hkum mu, shup kau dat nna she, Madu Yesu hte rau wudang ntsa hte Galati laika ye, Galati daw kaba lahkawng kaji 20 kaw ka da ai zawn, anhte gaw Madu hte rau wudang ntsa si nna she, Madu hte rau hkrung rawt ai, dai lachyum hpa baw ra? Madu Yesu hpe shup kau dat ai zawn, anhte mung sasana kaw sak hkrung ai shaloi, anhte a ndai ram, ram rin ai, anhte a ndai hkum shan ra sharawng ai lam, anhte a hkum shan a lam, hkum tsup a matu yawng shup nna she, sasana matu Karai Kasang gaw sai byin shangun ai. Dai lam hpe tsun mayu ai hku re. Dai majaw, ndai tsabyi jaw ai wa gaw, hkawhkam wa grai ra sharawng ai. Hpa baw ra? Shi na prat hpe shup nna she, kabu hpa byin wa ai. Nga mungga, Zau Yau Hkyen Shi Wei, Dahkyen mungga, Jinghpaw hku gaw, nang de ye. Ngai gaw, saki sanyem na she, Madu gaw, hpa baw byin na re, rawt wa ra na ye, awng dang wa ra na, dai mungga nga ye. Yang ngai, Jinghpaw hku atsawm sing ma sai. Dai chye ye dai, dai mungga nga ai. Dai hku sha le, anhte a hkum tsup de seng nna she, yawng shup kau dat nna she, Karai Kasang a sasana matu, anhte hpe kabu hpa hkrum na Karai Kasang gaw shang lawm shangun mayu ai. Ndai gaw, Madu Yesu na sak hkrung lam re ai zawn, anhte na sak hkrung lam re ai zawn, Madu Yesu na sai anhte lu ra ai, ndai tsabyi, poi daw sa anhte tsabyi ntsin lu ai ye, ndai gaw, Madu Yesu na sai hpe anhte gaw lu ai, dai lachyum hpa baw ra. Madu Yesu na hku anhte gaw sasana kaw shang lawm na, Madu Yesu na sai de anhte gaw mara n nga ai, san seng ai shinggyim masha byin nna she, Madu Yesu na sasana kaw anhte gaw sa hkrung na ngu lachyum re ai. Hpan ngai, kadai rai nga jang, hpan ngai gaw, muk kabaw ai agyi wa ye. Muk kabaw ai agyi wa na yupmang chyawm me, tsabyi jaw ai wa hte loi mi n bung ai hpe mu lu ye. Dai gaw, kaji 19 kaw ka da ye. 17, 18, 19 kaw ka da. Ntsa ban hta, Hpara-u sha na matu, kabaw hkut sai, shahpa amyu myu rawng nga li ai rai nna, ndai 16 kaw na hti ba i? 16. Yupmang de a ga lachyum kaja nga lu ai hpe, muk kabaw ai agyi wa chye wu yang, ngai mu ai yupmang mu yu u, muk hpraw rawng ai ban masum, nye a baw hta gawp da we ai, gup da we ai, ntsa ban hta Hpara-u sha na matu, kabaw hkut ai, shahpa amyu myu rawng nga li ai rai nna, u ni wa nye a baw hta gup ai ban hta na sa shaw sha ya ma ai, ngu nna Yawsep hpe hkai dan wu ai. Hpraw ai ndai muk hpe ye. Muk hpraw rawng ai ban masum i? Muk hpraw gaw hpabaw rai nga, Madu Yesu na san seng jaw pra ai hkum hkrang re ai, Madu Yesu na shan re i? Madu Yesu na shan re ai. Anhte gaw poi daw sha sai, Madu Yesu na shan sha ra ai, Madu Yesu na sai a malai, tsabyi ntsin lu ai i? Madu Yesu na shan re ai, hpraw ai muk gaw, hpraw ai muk gaw Madu Yesu na shan re ai. Dai timung gaw, ndai muk kabaw wa hpabaw la wa rai nga, Madu Yesu na shan sha la sa ai n re sha, ndai kaw hpabaw mara ai rai, shahpa amyu myu hpe mara kau ai. Dai shaloi, u ni gaw sa na she, shahpa amyu myu hpe sha nna she, ya hkying nga jang, Hpara-u hpe sa jaw sha ai, Hpara-u hkawhkam hpe sa jaw sha ai. Lam jaw, masum ya na shaloi, ndai muk kabaw wa hpe baw di nna she, sadaw kaw noi da ye. Hpabaw rai. Hpraw ai muk gaw Madu Yesu re ai. Madu Yesu na shan, e, anhte gaw hkum tsup, hpring tsup sai n re i? Madu Yesu hpe sha anhte gaw, Madu Yesu hpe sha anhte gaw jaw jang, Karai Kasang hpe jaw jang, anhte gaw hkum tsup sai n re i? Dai timung, muk kabaw wa hpabaw hpe la sa ai, shahpa amyu myu hpe la sa ai. Tinang na kaja ai lam, tinang na myit maw mawn ai lam, tinang na jaw ai lam, tinang gaw shadu ai lam, tinang gaw kaja ai lam, tinang gaw n kaja ngu shadu ai lam, yawng shahpa amyu myu re ai. Dai shahpa hpe kadai gaw sha ai? Satan re ai. Dan jaw, hpabaw hpe mara ai rai nga, Satan hte seng ai hpe, Madu Yesu hpe sha la ai n re, Satan hte seng ai hpe, seng ai ndai myit maw mawn ai lam mung la sa wa ai. Dai gaw Mahte laika 13 kaji 19 hpe hti yu ga i? Mahte laika 13 kaji 19. Mahte a laika daw kaba 13 kaji 19. Kadai mung, dai mungdan lam hpe na ning len n chye la yang gaw, dai n hkru ai wa sa du nna, shi a myit hta gat ai nli hpe shaw la kau wu ai, dai gaw lam makau e gat ai nli hpe rai nga ai. Lam makau kaw gat ai nli zawn bung nga ai. Anhte na myit masin kata kaw Madu Yesu hpe gat da ya ai. Dai timung, tinang na machye machyang, tinang na sumru ai, tinang na maw mawn ai, tinang gaw shadu ai, bang na she, dai hpe sha jaw ai ngu shadu na she, Karai Kasang hpe matut mahkai ai lam n nga ai, tinang na myit maw mawn ai lam hpe sha hkan mat ai shaloi, da hkying, dai n hkru ai wa, Satan gaw yawng sha kau ai. Yuda Iskarut mung dai hku sha re ai. Madu Yesu hte rau masum ning nga wa timung, hpabaw hpe hkap la ai? Satan na myit hpe hkap la na she. Kaja Madu Yesu hpe dut sha na she Yuda Iskarut gaw si hkatut ai. N re ye. N re, dai gaw dai lam n re. Yuda Iskarut gaw hpa na si ai la? Yuda Iskarut ye timung hkung a. Yuda Iskarut gaw hpa na si ai la? Tinang na sumru ai, tinang na dawdan ai lam hpe hkan sa na she, tinang tinang sumri hte dau si mat ai n re. Dai majaw, tinang na myit mang ai lam, tinang na sumru ai lam gaw, jahtum gaw hpa sha nga ai la? Si ai lam sha nga ai la. Dai hku sha re, dai muk kabaw ai agyi wa mu. Madu Yesu hpe sha la sa jang, yawng hkrum tsup timung, hpa la sa ai la? Tinang na sumru ai lam, tinang na kaja ai lam, tinang gaw galaw jaw ai ngu su ai lam hpe la sa ai. Dai gaw Karai Kasang hte nhtan shai na she, Satan hpang de hkan mat ai, hpang jahtum gaw si hkrum ai lam sha nga ai. Dai gaw laga n re ai, anhte na prat gaw tsabyi jau ai wa zawn, tsabyi jau ai agyi zawn, anhte asak hkrung taw nga ai, muk kabaw ai agyi zawn, anhte gaw asak hkrung taw nga ai, anhte gaw atsawm sha mungga hte, anhte na prat hte, dilik yu nna ye, shingdaw yu nna she, anhte gaw asak hkrung na matu, rai nga ai. Ngai mu, magam gun ai shaloi, jahkring hkring tinang na myit sumru ai lam, tinang na maw mawn ai lam pru ai, pru nna she dai lam hte sa mayu ahkying nga ai. Rai timung, nawku hpung a marang e, mungga a marang e, atsawm sha shingdaw yu ai shaloi, ndai gaw nye na myit maw mawn ai lam yu nga ai. Karai Kasang gaw dinghpring ai ngu tsun jang, n dinghpring ai ngu tsun mayu ai masha kadai nga ai la? N dinghpring ai ngu tsun ai masha nga nai? Karai Kasang gaw dinghpring ai ngu tsun jang, n dinghpring ai ngu tsun ai masha n nga ye. Hebre laika daw kaba 9, kaji 28 hti yu ga ye. 9 kaji 28. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 9 kaji 28. Hkristu mung, law law ni a yubak gun hpai kau nna, lang mi sha nawng ya kau hkrum sai rai nna, hkye hkrang la ai hkrum la lu hkra, shi hpe ala nga ai ni a matu, yubak gun lam hte n seng ai sha, lahkawng lang ngu na hta dan pru na ra ai. Shawng nnan Madu Yesu gaw anhte a yubak a matu mungkan ga de yu wa ai. Dai timung, yubak hte n seng sai Madu Yesu gaw, hpa pyi na nga, yubak hte seng na she amu ngut mat sai. Dai majaw, lang langai sha e, kalang sha Madu Yesu a anhte a mara hte seng na she amu ngut mat sai. Dai majaw, mara hte seng na she anhte yawn mat sai e. Ngu na she Hebre daw kaba 10 kaji 14 gaw hti yu ga. Hebre laika daw kaba 10 kaji 14. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 10 kaji 14. Kaning rai nme law, shi gaw nawng ya ai hkungga langai sha hte shachyoi shapra hkrum ai ni hpe prat dingsa na matu, jahkum shatsup ya wu ai. Nawng ya ai hkungga langai hte gara hte hkrum ai la, shachyoi shapra hkrum ai. Kalang bai hti yu ga ye. Kaning rai nme law, shi gaw nawng ya ai hkungga langai sha hte shachyoi shapra hkrum ai ni hpe prat dingsa na matu, jahkum shatsup ya wu ai. Nawng ya hkungga langai hte prat dingsa a matu, jahkum tsup mat sai, anhte gaw. Hkrum tsup mat sai. Dai majaw, masha ni gaw mara hte seng na she, n hkrum tsup shi ai ngu na sha, myit la nna she, Karai Kasang, Madu Yesu hpe kamsham ai, Karai Kasang hpe kamsham ai. Dai ni anhte gaw mara kata kaw nga ai, Karai Kasang e, ndai mara a matu, hpyi nem tawngban ai law, ndai mara hpe raw dat kau ya rit law. Madu Yesu gaw mungga gaw hpa baw tsun da ai la? Lang mi sha nawng ya marang e, nanhte gaw hpa baw byin sa la? Hkrum tsup sai, hkrum tsup sai. Htani htana hkrum tsup sai. Madu Yesu na ndai atsam gaw htani htana re ai, anhte gaw htani htana hkrum tsup sai. Rai timung, anhte na myit gaw, n hkrum tsup shi ai, anhte gaw mara kata kaw mara hte seng na she naw, mara shut taw nga majaw, tatut mung shut taw nga majaw, Karai Kasang e, ndai mara a matu raw dat kau ya rit, Madu Yesu e, hpang kalang mara n galaw sai law, ngai ga shadi jaw ai law, ngu na she. Myi prwi si hkrat na, hputdi di na, kade ram naw chyu hpyi taw na, Madu Yesu hpa baw tsun taw sa la. Lang mi nawng ya ai lat marang e hkum tsup sai, htani htana hkum tsup sai, ngu anhte hpe mungga gaw tsun taw sai. Dai nga, dai ni anhte a sumru ai lam hte, Karai Kasang gaw galaw ya ai lam hte nga, gara hku chye na na n re ai. Dai nu Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw tsun ai, hkum tsup sai, htani htana hkum tsup sai nga jang, ya anhte gaw, tinang tinang gara hku mu ai rai, tinang gaw gara hku masha re ai rai. Atsawm chye na nna she, anhte na kyang lai len, anhte na akyang hpe anhte gaw yu ai n re sha, Karai Kasang na mungga hpe yu nna she, mungga gaw hkum tsup sai ngu tsun jang, anhte gaw hkum tsup sai. Mungga gaw mara n nga sai ngu tsun jang, anhte gaw mara n nga sai ngu hkap la ai gaw, mungga hpe hkap la ai ye, nga, mungga hpe hkap la ai wa a prat gaw, galai shai na lam sha nga ai. Hpa pyi na nga, mungga gaw asak hkrung ai rai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe bungli galaw ya taw nga. Mungga hpe n hkap la ai wa na prat gaw, galai shai na, galai shai lam n nga ai. Hpa pyi na nga, mungga hpe n hkap la ai majaw, asak n mai hkrung. Mungga re ai nli tum gaw, anhte na myit masin kata gaw shang wa sai nga, ndai e, gaja wa bungli galaw ai hpe anhte mu lu na re ai. Nye na prat mu, mungga hte n seng ai masha re ai, mungga hpe myit n nawm ai masha re ai. Rai timung, mungga re ai nli tum gaw myit kata shang wa ai shaloi, asak hkrung wa ai hte maren, magam gun ngai byin wa ai. Madu Yesu hte seng na she, mungga hte seng na she, mungga htawn tut ai, magam gun ngai byin wa ai. Dai hku sha re ai. Anhte na myit kata gaw mu, mungga shang wa jang, ya jahkring nga jang, apu pu wa na, Madu Yesu pru wa na, Madu Yesu na, ndai tsabyi ntsin hta shup nna she, anhte gaw Karai Kasang hpe daw jau na lam sha nga ai. Nga, ndai hte mi ngut na mayu ai. Chyu hpyi nna she hpung dim nga ga ye. San seng jaw pra dik htum ai Karai Kasang wa e, ndai tsabyi jau ai agyi wa na prat hpe yu ai shaloi, Madu Yesu jet ai tsabyi ru rai nga ai, ndai jet ai tsabyi hpun kaw na, lakung masum rai, re ai, apu pu ai, ya jahkring nga asi si ai, ndai asi hpe shup nna she, tsabyi ntsin hpe, Hparau hkawhkam hpe jau ai zawn, anhte na prat gaw, tengman ai mungga na lu nna she, ndai mungga hte matut mahkai lu nna she, anhte gaw apu pu ai, asi si ai, ndai chyeju hpe hkam sha lu ai. Dai hku sha re, tsabyi ntsin hpe, tsabyi si hpe shup nna she, ntsin shup ai zawn, anhte na ndai hkum shan lawhpa ai myit, anhte a hkum shan hte seng na she, ndai anhte a ra sharawng ai myit, ndai myit ni yawng hpe, ndai lam ni yawng hpe shup nhtawm, Karai Kasang a, Madu Yesu a asai re ai, ndai sasana sha pru na she, Madu Yesu bungli galaw ya sha, anhte gaw Karai Kasang hpe jaw ra na, daw jau ra na, lam ngai sha nga ai. Ndai lam hpe ndai mungga hte nang wa gaw lam dun ai majaw chyeju kaba la ai Karai Kasang wa e. Dai na ahkying ten yawng nang wa hpe gaw chyeju kaba la ai. Ahkying ten yawng nang wa gaw, bau sin makawp ya, maga ya majaw gaw chyeju kaba ai. Chyu hpyi sai Madu Yesu mying ningsang hpe gang ngai akyu hpyi dat da ai Karai Kasang wa e. Amen. Yawng hpe gaw chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai lu.